Tout moun, an jòdi mawdi 20 jwen 2023, Jean-Pierre ka di zòt on bèl bonjou. Toulé jou, sé tjenbé ki tini, paskè biten-la ka vin rèd. Pawòl a Bondyé pa ka manti. Alòs, fò nou kontinyé vwè ka i tini adan pawòl-la. Nou toujou adan lèson 13 la, Liminé pa glwa a Bondyé. É dapré mwen, i ja ka rantré adan lèspri-la, wi, pasaj-la pou nou sa gadé jistèman adan lèspri-la, Apokalips 18, vèsé 1. Apré sa, mwen vwè désann dè syèl-la on dòt zanj ki té tini on gran lotorité, é latè-la touvé'y liminé pa glwa a'y. É ban mwen di zòt ka nou kay vwè jòdla. Nou kay vwè kè réfòm-la ka kontinyé, wi, réfòm-la ka kontinyé. É nou osi, nou ka kontinyé osi adan lapriyè-la avan nou ouvè sé paj a Labib-la. Papa, ouvè zyé an nou adan lèson-lasa. Wi, zyé a lèspri an nou, ouvè'y. Sé sa kè ou vé fè, sé sa kè ou dakò a fè, si nou osi nou dakò. É kè nou paré, kè nou dakò a fè kò-lasa mò, pou nou sa viv pa lèspri. É an ka sonjé on imaj kè ou té voyé ki té palé byen ban mwen. Lè ou vwè kè ou tini on vwati kè i réfòmé, ou pé pa woulé évè'y ankò. Mé lè ou vwè on nonm réfòmé vi a'y, mi sé la i ka woulé byen pou Jézi Kris. É réfòmé-lasa sé tchouyé mwen la, pou kè sé Jézi ki ka viv an nou. Alòs, adan tou sa kè ou ka aprann nou, mèsi anpil. Mwen priyé an non a gason a'w, sé sa menm. Mézanmi, adan sé dènyé jou-la, Bondyé ké fè an sòt dè tini on pèp ki dwèt doubout si sé zépòl a sé gran réfòmatè pasé la. É sa ki maké an Bib-la, sé an kisa yo ké tini pou règ, sé si'y tousèl kè yo ké apiyé yo. É wi, Kris-la pou sèl sous a sali a yo. Sentèspri-la pou sèl sous dè fòs pou yo. É déviré a Sényè-la pou kouwonné tout èspérans-la kè yo tini la. Sé vérité-la ki dépi lontan kè yo vwalé pa sé nwèsè a érè-la é a sé mès é labitid-la. É vré saba a Bib-la, i adan yo osi. Ében, sé vérité-lasa, sé ké bay lavwa pou tout latè-la jis avan déviré a Sényè an nou. Sé mésaj a sé twa zanj-la, ka yo fè? Yo fè kè mouvman a sé dènyé jou-lasa, ében, i fèt pou kè travay a réfòm-la é travay a Kris si latè-la, yo rivé an bout. Sé gran pwofési-la a dènyé liv a Bib-la ka révélé nou kè apré on désèpsyon, Bondyé ké fè an sòt kè on mouvman ké fèt. Poukisa? Pou bay lavwa si dènyé mésaj a Bondyé pou latè-la. Apokalips 14 ka palé nou d'on égliz, on égliz mondyal ki ka kouvè tout planèt-la dè bon nouvèl a lévanjil-la ki pa tini lafen. Sé twa zanj a Apokalips 14 la. Ében, tini on katriyèm zanj adan Apokalips 18 ki ka vin jwenn yo. Zanj-lasa, ka i ka fè? Ében, i ka ba sé twa zòt zanj-la fòs. Adan sa kè yo ka di la, adan sa kè yo ka bay lavwa la, ki fè kè latè-la ka touvé'y liminé pa glwa a Bondyé. Ében, chapit 18 la, ében, ka konsantré plis si sa ki pli enpòtan, adan sa ki ké rivé la, ki ké mennen istwa a limanité-la é gannyé lafinal a lévanjil-la, ola dapré zòt, i ké menné'y an tèt. Adan Apokalips 18, vèsé 1, kè nou ka li chak jou, ki sé pasaj-la pou nou sa gadé adan tèt an nou, a ki sé twa biten-la ki enpòtan kè Jan ka di nou si zanj-lasa? Nou pé li osi Abakik 2, vèsé 14. É dayè, sé sa kè nou kay fè, nou kay li Abakik 2, vèsé 14, ki ka di nou, paskè latè-la ké touvé'y plen dè lakonésans a glwa a Létènèl, kon fon a lanmè-la ka touvé'y plen pa sé dlo-la ki ka kouvè'y. Lanj-la ki ka désann dè owa Bondyé ki an glwa, adan sal a twòn a sanktiyè-la, ében, i trapé pou misyon dè bay lavwa si dènyé mésaj a mizérikòd a Bondyé. Wi, sé sa i ka pòté bon kè a Bondyé, mé osi avèti sé moun-la ki ka rété si latè-la dè sa ki ka atann planèt-la. Tèks-la kè nou li la ka di kè zanj-la i désann épi on gran lotorité. Adan Nouvo Tèstaman grèk-la, jan kè yo ka tradui lotorité, sé épi mo exousia Jézi ka sèvi épi adan Lévanjil a Matyé. Lè ou vwè i ka di sé disip-la, alé, adan Matyé 10, vèsé 1, anlè séla ki pwoklamé yo prens é prensès, é anlè sé pwisans a mal-la osi. É jistèman, pwisans kont pwisans, i ka voyé yo épi pwisans divin-la pou kè yo goumé, é pou kè yo gannyé adan goumé-la ki tini antrè byen-la é mal-la. É adan Matyé 28, vèsé 18 é 19, i ka wouvoyé yo. Mé fwa-lasa, sa diféran, monchè, an syèl é si latè-la, pou alé é kè tout sé nasyon-la ka twouvé yo, yo ka divini disip. An final di kont, monchè, poukisa sé anjé a sé dènyé jou-la, kon sé anjé a jòdijou dayè osi, sé lotorité-la é sèlman lotorité-la? É jistèman, a ki lotorité-la kè nou ka suiv la? Èskè sé lotorité a Bondyé? Lotorité an nou? Oben lotorité a bèt-la? Oben kèk dòt lotorité? Jòdi-la, ki lotorité kè nou ka suiv? Wi, ki lotorité kè nou ka suiv? Èskè nou ka suiv san sav? Oben èskè nou sav byen ki moun kè nou ka suiv? É nou ka bout konsa si entèwogasyon-lasa. É nou ka priyé Papa, Papa, mèsi anpil. Si tini onlo biten ki ka sanm sa ki ka baré'w, alò sé kè nou vwalé, nou tini on vwal douvan zyé an nou. Wi, Satan mèt on dyapo douvan zyé an nou pou pwojté on dòt biten ki sa ou ka di, ki sa ou vé kè nou konprann. On dyapo ki sé an réyalité on dyab po ki bouzwen pran po an nou, dyab-la. É la an ka di bouzwen pran po an nou, a pa pou mété'y anlè ayen, sé pou tchouyé nou, sé konsa pawòl-la yé, avoir la peau de quelqu'un, c'est le tuer. An bay li an fransé pou nou byen konprann. I tini on politik byen lwilé. Pa chèché a sav avè ki lwil, si sé a lwil dè gonbo, an pa sav ki lwil, mé asiréman, sé on lwil cho pou brilé nou. Mé ou la, Papa, ou ka di nou tout zatrap kè i pé mèt douvan nou, é ou ka di nou rété véyatif, a pa épi on ti fénomèn kè nou tini a fè. Mèsi anpil, Papa, mèsi anpil. Mwen priyé an non a gason a'w. Sé sa menm.